بني حصاد الرصاص أتاه فما من مغيث ولا Ата-анасы оьлген заманда къардаш-къурдаш бир-бирине пайлап болмай, паттан-пурх болуп къала. Не учун? Оьлгенчеге атасы яшлагъа гьариси ерине салып гетмеген учун. Ерине салмагъан буса да, шариат уьйретген буса, шариат пайлайгъан кепде рази болажакъ экен. Не ата-анасы, не шариат уьйретмеген балаларына, оьзю гетген сонг эришмеси йимик гьарисине тийишли затны берип гетмеген. Ончун оьзю оьлген сонг, оьзю ятып къабурда, сувугъанчагъа къабурда, балалары уже эришме башлай. Ончун, къардашлар, кюйлегиз яшларыгъызны, къарайсыз, къайсы бир тынгламайгъан, бираз ону, бираз къолай берип, тек биринден бирине артыкъ берме ярай десе де, къардашлар, лучше, яхшы болажакъ. Олтуртуп барына: «Сен бираз осалсан, сен бираз къолайсан». Давай, сиз барыгъыз да разимисегиз, шогъар берейикми деп айтып, арасында сёйлемек артыкъ, къардашлар. Бизинкилер кёбюсю тюз тюгюл, лап да тюз тюгюл ерин зат деп айтсагъыз, бизде ойлаша атасы надзиратель, бола чы бир. Баласына: «Эт, уланы, эт». Нормально сёйлемей бирде: «Эт, акел, апар», — деп. Сиз ону душманы тюгюлсюз, балагъыз да сизин душманыгъыз тюгюл. Балаларыгъызгъа арив сёйлегиз. Къурдаш болугъуз, къардаш болугъуз, ювукъ болугъуз. О баланг да сагъа уялмасын сёйлемеге, сен де огъар уялма. Шо кюйде къызларыгъыз да, къардашлар. Сиз олагъа ата болгъан учун Аллагьу Таала сиз огъар къайнашып турмуса, айтмай чы. Сен огъар тарбия бер ону, яшавгъа уьйрет. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны: «حق كبير الإخوة على صغيرهم كحق الوالد على ولده». Ата-анасы оьлген заманда уллу агъасы гиччи къардашларына, гиччи инилерине, атасына нечик гьюрмет этме тарыкъ буса, шо инилери уллу агъасына гьюрмет этме тарыкъ. Атасыны нечик гьакъы бар буса, балалары атасыны нечик гьакъы бар буса, ата-анасы оьлген заманда гиччи инилери, гиччи къызардашлары барысы да шо уллу агъасына этме тарыкъ гьюрмени, атасына этеген гьюрмени шогъар этме тарыкъ, къардашлар. Дагъы да айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «أكبر من الإخوة بمنزلة الأب», агъа-инилени арасында лап уллусу атаны орнуна, деп айтгъан Пайхаммар гьадиси де бар. Ончун, къардашлар, эришив болмасын, арагъызда татывлукъ болсун, гьар заман таъликъ болмакъ учун себеплерин этме тарыкъ, таъликъны себеплерин этме тарыкъ. Пайхаммар не айтгъан, бирдагъы айта турам, алайгьиссалату вассалам: «تهادوا تحابوا». Агъа-инини арасында неге болмасын? Вообще, ят адам, сен танымагъан адамгъа сен савгъат этсенг, Пайхаммар айта, сен савгъат этсенг, шо адам сени сюйме башлай. Бир-биригизге савгъатлар этигиз, бир-биригизни сюйме башлажакъсыз, деп айта. Ончун савгъат сюйдюртеген зат, ата-ананы, агъа-инини, къызардашлар арасында этилсе савгъат, озокъда, арасында татывлукъ, таъликъ болажакъ.